ယိုခါ ခွေဗာႏအအွို ကရီးခါ ခွေတွမ်ႏနာꩻ ဝံကတိ ကညးတကျိုးစက် လိုꩻယိုနီခမ်းတာႏ ပေႏမဲ့ပေႏနားပို့ဖုံႏ တအင်တာႏ ခမ်းကူခမ်းနား ဟောက်ကိုက်ခရာ တသေထွာလို့တဝ်း ခမ်းသား ခွေတွမ်ႏနာꩻ ကကာ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဒင်ႏစင်လာချန် 9 နီꩻ၊ ခရိစ်နေင်ႏ 2025 ဗာႏ နိုဝင်ဘာလာ 28 နီꩻ မွူးနီꩻသောကြာႏ မွူးဟားခိန်ႏ ငိမ်ခွါရယူခိန်ႏ အဝ်ႏခမ်းသားငေါဝ်း သေသင်သတင်ꩻ ထာꩻလီလောင်း ခရပ်ရန်ကို အီႏဒင်နယ်လွေꩻဖေႏယင်း ခမ်းသားငေါဝ်း ကလꩻလန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏသတင်ꩻထွူဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒင်နယ်လွေꩻဖေႏဒါႏ သတင်ꩻထွူဖုံႏနဝ်ꩻ ပင်ႏလောင်း ဖိုင်ခွုန်ဖဲ့ꩻ ကော့ပ်ကျဲမန်းကျူ ရန်လန်ကျဲတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာစံလွေꩻသတင်ꩻ၊ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ထူႏခါꩻဝိုင်ဖိုင်သားဖုံႏ လဲင်တဟဝ်တဝ်းယို အယိင်ဟိုင်းလန်သတင်ꩻ၊ အီႏမာꩻပတ်စပို့တာႏ ဘိင်ႏပၢႏနှေးသားနဝ်ꩻ ထူႏခါꩻဖေႏပါ လိုꩻလင်ꩻတာႏ ခင်ႏလမ်းတဲင် အဝ်ႏညါလန်မာꩻသား မော့ဗာႏအယပ်ခါသတင်ꩻတွမ်ႏ စဝင်စကရာသတင်ꩻလင်ꩻဖုံႏထွူ အီႏခရိုင်နယ်လွေꩻဖေႏပါ။ ဒီမိုကရေစီယို သေနာႏလွေꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ လိုႏသေဖြောင့် ရောင်ဖြိုင်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဘင်ဖေနား ဘင်ဖေမဲ့ မီဒီယာ ယမ်ထိုတသင် ဘာပိုခဲနီနာꩻအတာႏ ဘင်ဖေမဲ့ ဘင်ဖေနား နီတာႏ ဘင်ဖေနား ဘင်ဖေမဲ့ မီဒီယာ ယမ်ထိုတ ဘာပိုခဲနီနာꩻအတာႏ။ ပင်ႏလောင်း ဖိုင်ခွုန်ခမ်းကူဖဲ့ꩻ ကော့ပ်ကျဲမန်းကျူ ရန်လန်ကျဲရေꩻတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာစံလွေꩻသတင်ꩻ။ ပင်ႏလောင်း ဖိုင်ခွုန်နယ်ႏကူဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အတွင်ယို ကော့ပ်ကျဲမန်းတပ်တွမ်ႏ PNO ခမ်းသားကျဲကျူ ရန်လန်ယင်းကျဲရေꩻတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻထွာစံခဲယင်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ သတင်ꩻရီခိုသားတဖြာꩻထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောက်ခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ပင်ႏလောင်း ဖိုင်ခွုန်ခမ်းကူဖဲ့ꩻ တခြုံကို ကျဲမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားကျဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏချောင်ပျောင်းဒုံထျꩻတဲ့ ရန်လင်ꩻနဝ်ꩻ ကျဲရေꩻဖုံႏတဲင် နိုဝင်ဘာလာ 26 နီꩻခိန်ႏ တွမ်ႏအဝ်ႏဝန်ရေတပ်ကျူသား တွိုက်ပွယ်ꩻထွာစံခဲယင်းနဝ်ꩻသွူ။ မကြာနီꩻနဝ်ꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻထွာစံ တနီꩻမွိုးမွိုးလွုမ်ꩻ မဟာနီꩻတဲ့ ကျဲမန်းတပ်ကျူဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ခးလန်ကျူခြိုင်းတန်ဖုံႏ တွိုက်ခးလန်တွမ်ႏ ဒရုန်းဖုံႏ ကွဲတဲ့ ဝွေꩻသီးတပ်ကျူနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ အဝ်ႏခမ်းကဒျာႏ တရံးငါ တလꩻတဝ်းဒွိုန်းတဲ့ သတင်ꩻရီခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငေါဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ တွိုက်ပွယ်ꩻကို ကျဲမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားကျဲကျူဖဲ့ꩻ ထဲ့သွုံမုꩻအဝ်ႏအာလွေꩻထွူ ထဲ့သွုံမုꩻဆေ့ꩻအာနဝ်ꩻတဲ့ တသေထွာလို့ဒွိုန်းအကျောင်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွူလဲဉ်းဒါႏ နိုဝင်ဘာလာ 22 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ ကော့ပ်ကျဲမန်းတပ်ကျူတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားကျဲကျူ ခးလန်ကျူခြိုင်းတန် ဗော်ရန်ဒုံဖဲ့ꩻတဲင် ဗာႏသီလွေꩻက ရပ်သားသွံဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ထူႏခါꩻဝိုင်ဖိုင်သားဖုံႏ လဲင်တဟဝ်တဝ်းယို အယိင်ဟိုင်းလန်သတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ထူႏခါꩻဝိုင်ဖိုင်သားဖုံႏ ရန်အီႏလို့ လဲင်တဟဝ်တဝ်းထွူတကာႏတဝ်း အလာယို နိုဝင်ဘာလာကို အယိင်ဟိုင်းလန်ထဲင်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထူႏခါꩻဝိုင်ဖိုင် တောင်ႏကီꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ လဲင်ထွူငင်အာယိုက်လွေꩻဖုံႏ သွုံꩻလꩻတဝ်းအရန် ထဲ့တဒၢကထိုပ်ဖုံႏတဲင် အဝ်ႏအွန်လိုင်းလောင်း မာꩻလွေꩻထာꩻမာꩻသားဖုံႏတွမ်ႏ ထင်လွေꩻသန်တန်သားဖုံႏအတာႏ မော့လွေꩻဗာႏယပ်ခါဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အလာယိုနဝ်ꩻ ဟားမွိုင်းကျန်ထာꩻ ဖြေကြားထာꩻဖုံႏတာႏ ပဆာလွေꩻပုင်ဖုံႏလဲ့ တွိုႏသွူတဝ်း ထွူညါတဲ့ သွပ်ဖုံႏခွန်းရောင်ထာꩻဖုံႏ ခံႏဗာႏနယ်နဝ်ꩻလဲ့အဝ်ႏတဲ့ ကြားလွေꩻတခြုံ အွန်လိုင်းလောင်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ရိုနယ်နဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏသွုံꩻဖေ့စ်ဘွတ်ဖုံႏလဲ့ ခမ်းလွေꩻဗာႏနယ် VPN တဲင် မွူးဟားဖဲ့ꩻခိန်ႏ အွန်ဖု VPN လꩻတဝ်းဖုံႏတဲင် လဲင်ဖုံႏ ထဲ့လွေꩻဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ အကြာယို ဝိုင်ဖိုင်လဲင်နဝ်ꩻ လꩻတခါ လꩻတဝ်းတခါနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏသွုံꩻလွေꩻတွမ်ႏ ဖုန်းဒေတာနဝ်ꩻ လိုႏအမွိုင်းကျန် မိဉ်ႏသွုံꩻတွမ်ႏ ဝိုင်ဖိုင်နဝ်ꩻ လိုႏလွေꩻ 30000၊ 40000 ရပ်လဲ့ မိဉ်ႏသွုံꩻတွမ်ႏဒေတာနဝ်ꩻ ရွဉ် 60000 ယို သွုံꩻလွေꩻဗာႏတချံင်လွုမ်ꩻတဲ့ ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြောက်ခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ဝေင်ꩻနယ်ႏလင်ꩻဖုံႏလဲ့ တဲကျဲမန်းသိမ်းလွေꩻအာဏာႏထွူ အဝ်ႏကြုံတလူလွေꩻဗာႏ သွုံꩻလွေꩻအင်တာနက်လဲင်တာႏ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်းဖုံႏ တချံင်ချံင်အဝ်ႏထွာလွေꩻအကျောင်ꩻတွမ်ႏ ဝေင်ꩻနယ်ႏယင်ဟန်ႏနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏပေ့လွေꩻအင်တာနက်လဲင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်းသတင်ꩻတပုင်နဝ်ꩻ အီႏမာꩻပတ်စပို့တာႏ ဘိင်ႏပၢႏနှေးသားနဝ်ꩻ ထူႏခါꩻဖေႏပါ လိုꩻလင်ꩻတာႏခင်ႏလမ်းတဲင် အဝ်ႏညါလန်မာꩻပတ်စပို့သား မော့ဗာႏတောအယပ်အခုဲင်သတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻပတ်စပို့ရုံꩻကို ကလန်မာꩻဒါႏ ပတ်စပို့သားယဟန်ႏနဝ်ꩻ ဘိင်ႏပၢႏနှေးရုံꩻချငါထွူ လိုꩻလင်ꩻတာႏ ထူႏနှေးရွဉ် တဖြာꩻ 10000 တဲ့ ထူႏခါꩻဖေႏခင်ႏလမ်းဖုံႏတဲင် အဝ်ႏအညါကလန်မာꩻဒါႏ ပတ်စပို့သား မော့ဗာႏတောအယပ်အခုဲင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောက်ခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ပတ်စပို့ရုံꩻနဝ်ꩻ တနီꩻယို လက္ခံႏမာꩻဖေႏကု လိုꩻအဖြာꩻ 150 လွုမ်ꩻတဲင် လိုꩻယဟန်ႏနဝ်ꩻ ဖေႏနှေးကမာꩻဗာႏပတ်စပို့တာႏ ဘိင်ႏပၢႏနှေးကျန် ရုံꩻချငါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဟာနီꩻ လွေꩻအုံကျန်ႏထား ပတ်စပို့ရုံꩻထျꩻနဝ်ꩻ 5 နာရီႏ 5 တဲ့တခွေႏဒွိုန်း လိုꩻကအုံကျန်ႏထားသားတဲ့ ကျအဝ်ႏ 60 ရပ်လွုမ်ꩻ လိုꩻကဘိင်ႏပၢႏနှေး မွူးဟားခုံႏသားနဝ်ꩻ ကွီႏနှေး တဖြာꩻ 10000 တဲ့ ထူႏခါꩻဖေႏ လိုꩻလင်ꩻခင်ႏလမ်းဖုံႏအဝ်ႏ ဖေႏရွဉ် ကထူႏခါꩻခင်ႏလမ်းသားနဝ်ꩻ နွို့လွဉ်နီဆငါတဲ့ ထိုင်နွို့လꩻရုံꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻဗွေလဲဉ်း မာꩻလꩻဒုမ်တဲ့ လန်ꩻမာꩻပတ်စပို့နဝ်ꩻ 4 နီꩻလဲဉ်း မꩻတဲ့ တမာꩻဗာႏတဝ်းဒွိုန်း သင်ꩻခဲဗာႏဒျာႏ 3 နီꩻတဲ့ ကလွေꩻမာꩻဒါႏ ပတ်စပို့သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငေါဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ အီႏမာꩻပတ်စပို့တာႏ ကဘိင်ႏပၢႏနှေးသားနဝ်ꩻ တဖြာꩻယို ဝွေꩻသီးလက္ခံႏ ထူႏခါꩻဖေႏခင်ႏလမ်း လိုꩻအဖြာꩻ 20 တာႏထွူ ကထူႏခါꩻဖေႏခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻတဲ့ ကွီႏတဖြာꩻ 10000 အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပတ်စပို့နဝ်ꩻ မိဉ်ႏမာꩻနှေးပွဲစားတဲ့ သမ်းလိုႏ 5 သိန်ႏလွေꩻတဲ့ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်း ရီလိုꩻကဘိင်ႏပၢႏနှေးသားထျꩻတဲ့ အန်းအန်ထူႏခါꩻပါနှေးခင်ႏလမ်းတဲ့ အရိုꩻ လက္ခံႏ 20 လွုမ်ꩻ လိုꩻဗွေလဲဉ်းတဲ့ မိဉ်ႏမဲဉ်လꩻခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ လန်ꩻပၢႏဒျာႏ 2 နာရီႏ 3 နာရီႏခိန်ႏမꩻ လꩻနင်ꩻခင်ႏလမ်းအရိုꩻနှေးနဝ်ꩻ ကဘိင်ႏပၢႏသားနဝ်ꩻ ထူႏရွဉ်ထွူ ထူႏခါꩻဖေႏဝင်ꩻခင်ႏလမ်းဖုံႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏကဒျာႏနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏလန်ꩻပၢႏကျဝ်းနှေးမꩻကျဝ်း တလꩻနင်ꩻတဝ်းခင်ႏလမ်းတဲ့ ဝေနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻကဘိင်ႏပၢႏသားဖုံႏ ထူႏနှေးရွဉ်ႏ ထူႏခါပါႏ လိုꩻလင်ꩻခင်ႏလမ်းဖုံႏအဝ်ႏတဲ့ အဝ်ႏအညါ ကလန်ꩻမာꩻပတ်စ်ပို့သားဖုံႏနဝ်ꩻ လꩻလဲဉ်တပတ်တဲ့ တွိုႏယိုခါ တမာꩻဗာႏဒွိုန်းပတ်စ်ပို့သားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ မိဉ်ႏထန်ႏခီတာႏလဲ့ တရေဝ်းနန်းဗာႏ ဝင်ꩻဆွမ်လွေꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ယေႏငံႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ခံႏဗာႏယွူးတရေလွေꩻ ဖေႏသတင်ꩻဒလန်နုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ခံႏဗာႏမာꩻသီꩻလွေꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းခဝ်နဝ် ယေႏငံႏဝေင်ꩻနယ်ႏ မြိုင်ဒုံကို လိုꩻခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏယွူးတရေလွေꩻဒလန် ဖေႏသတင်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ခံႏဗာႏ တသေတဝ်းအမိဉ်ꩻ ခုမ်စူꩻခြိုင်းသားစွိုꩻ တွမ်ႏန လန်ဗက်သီꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ခံႏဗာႏမာꩻသီꩻလွေꩻသားနဝ်ꩻ လွိုက်ꩻသက်တာႏ မာꩻလွေꩻဒျာႏ ချို့ꩻရိုက်ꩻရေꩻထွူ အဝ်ႏထီုမ်လွိုင်းလွေꩻ နဟွိုန်စူꩻကိုတာႏအကျောင်ꩻ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတဲ့ ငမ်းဗာႏဒျာႏ PDF တဲ့ ငမ်းဗာႏဒျာႏ အခေတ်နုဲင်းနဝ်ꩻ ခေတ်ငွေ့ဗွိုန်တဝ်းတွမ်ႏ အစွိုꩻမမီ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏခါသားတဲ့ တွမ်ႏသတိ ခင်ႏအုံဗာႏ ကွိုက်ꩻပောင်ဗာႏ စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻ လွိုင်းခါလိုꩻဖုံႏ ထွားနေမိဉ်ႏလꩻတဝ်းလဲ့ မာꩻသီꩻလွေꩻထွူ ယွူးတရေလွေꩻ အဝွင်ရေꩻသားဖုံႏတဲ့ ထွားနင်ꩻဒါတဲ့ ဒေႏသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယေႏငံႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို စဲ့ꩻမန်းစူꩻချလ အုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖုံႏတွမ်ႏ ဆွုန်စူꩻလေꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းသားဖုံႏ မငျါမမုင် အဝ်ႏခံႏဗာႏ မာꩻသီꩻလွေꩻဖုံႏတဲ့ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းခီလွေꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူလဲဉ်ဒါႏ နိုဝင်ဘာ 26 နီꩻခိန်ႏ မွူးဟာႏဖဲ့ꩻခိန်ႏနဝ်ꩻလဲ့ သက် 30 အရွယ် လိုꩻခိုတဖြာꩻ ခံႏဗာႏယွူးတရေလွေꩻ ဒလန်နုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ခံႏဗာႏစူꩻခြိုင်းသားစွိုꩻဖုံႏ သွိုက်လွေꩻအငိုန် မာꩻမူမဲ့ချလကိုအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အွဉ်အမာꩻ အုံခုပ်လွေꩻ ခင်ႏလင်းသွူတဲ့ အမာꩻဖဲငါႏစွန် သွိုက်မာꩻသီꩻလွေꩻအဝွင်ငိုန် အမာꩻနဝ်ꩻတဲ့ မာꩻသီꩻတဝ်းတဲ့ ယွူးတရေလွေꩻ စဲ့ꩻမန်းဒလန်နုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ အမာꩻသီꩻလွေꩻတဲ့ ဒေႏသခံႏသားလိုꩻမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယေႏငံႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို တဲ 2024 နေင်ႏ ဗာႏ 2025 နေင်ႏ နိုဝင်ဘာလာကို ခံႏဗာႏယွူးတရေလွေꩻ ဒလန် ဖေႏသတင်ꩻသားနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ အုပ်ချုပ်ရေꩻသားတဲ့ပါ ခံႏဗာႏမာꩻသီꩻလွေꩻသားအဝ်ႏ 13 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယေႏငံႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို စဲ့ꩻမန်းတပ်တွမ်ႏ စူꩻခြိုင်းချလသားဖုံႏ တဖဲ့ꩻကို ဒနုစက်ခုအရေꩻ လွတ်ထန်ႏရေꩻ တပ်ဦး DPLF DPLA ဒနုစက်ခု လွတ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻ DSNDA သီး အဝ်ႏရိုက်တသွိုက်လွေꩻ ခင်ႏလမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ဟန်ႏနေင်ႏ ပလောင်ႏထန်ႏဆေးထွူ အခန်ႏတဲ့ သမ်းလင်ႏတဲင် ချို့ꩻရိုက်ꩻပလောင်ႏသား တကဲကတဝ်းဒွုမ်သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုတွမ်ႏ ဒနုဒေႏသကိုဖုံႏ ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ ချို့ꩻရိုက်ꩻအာမွေးပလောင်ႏရိုꩻကီလဲ့ ပလောင်ႏထန်ႏဆေးတဖဲ့ꩻ အခန်ႏလင်ႏတဖဲ့ꩻတဲင် သွိုက်ခြမ်းသားဖုံႏ တကဲကလꩻတဝ်းထွူ သွမ်တိုင်လွေꩻအရင်ႏသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကဒါင်သွင်ငါဒါပလောင်ႏဖုံႏ မိဉ်ႏစပ်သွူနွောင်ꩻလ ခင်ႏလင်ႏအခွီဖုံႏနဝ်ꩻ တသွမ်ငါတဝ်း မိဉ်ႏထွူ ဟန်ႏနေင်ႏ တဖြင်ႏတဝ်းဟံႏသား တသော့ꩻဖေႏအာနင်တဝ်း ဟံႏအော့ꩻစာသားဖုံႏနဝ်ꩻ ပလောင်ႏထန်ႏဆေးမွေးစွဉ်ႏ မိဉ်ႏထွူ ကရေချို့ꩻဒါပလောင်ႏခွီကို တဒေါ့ꩻတဝ်းဖုံႏတဖဲ့ꩻ ဒေါ့ꩻခန်ႏတဲ့ အမုင်ႏတဟဝ်တဝ်းတဖဲ့ꩻတဲ့ ပလောင်ႏတထန်ႏအာငါဒွုမ်တဲ့ ပလောင်ႏပွယ်ꩻရုံꩻကိုသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ကချို့ꩻရိုက်ꩻဒါပလောင်ႏနဝ်ꩻ ထာဲတွမ်ႏ ခယ်ႏခမ်းအွဉ်အထျꩻ ရေထူဖေႏတဲင် ခမ်းအခဝ်ထင်ဖဲ့ꩻ တဖူပေ့ခိန်ႏ ထာဲဖဲ့ꩻတဲ့ အွဉ်ထွိုက်လွေꩻ ရေထူခိန်ႏတွင် ပလောင်ႏခန်ႏဖုံႏ လင်ႏဒါရင်ရင်အကျောင်ꩻ နေင်ႏဟာတဲ့ ပလောင်ႏခန်ႏလင်ႏတွိုႏက တစွဲ 600 ကိုအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ 2025 ဗာႏနေင်ႏကို ယိုခါနဝ်ꩻတဲ့ ပလောင်ႏအစွောနဝ်ꩻ တစွဲအဝ်ႏ 800 အသင်နဝ်ꩻ တစွဲအဝ်ႏကွိုက် 1000 တကုမ်လွုမ်ꩻတဲင် သွိုက်ခြမ်းသားဖုံႏအတာႏ တကဲကလꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာတဝ်း ကချို့ꩻရိုက်ꩻပလောင်ႏခိန်ႏ ပလောင်ႏခွီနဝ်ꩻ တလောမ်ဖေႏဗာႏ 2 သင်ႏရပ်ထွူ ထိုင်ချို့ꩻနဝ်ꩻ အခွီတအောင်ႏတဝ်းဖုံႏ ကော့ꩻဗာႏရာႏသီႏဥတုရာတဲ့ ပလောင်ႏမွူးကိုက်လွေꩻထိုꩻဖုံႏတဲင် ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ သွိုက်ခြမ်းသားဖုံႏ မော့ꩻဗာႏမွေး သွမ်တိုင်မွုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ အုံအဝ်ႏယိုထာဲခမ်းကိုတွမ်ႏ မာꩻထာꩻမာꩻခွင်ꩻတနေင်ႏ အီႏဖေႏခွင်ꩻချယ်ယင်းအကျောင်ꩻ ထာဲထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာန ဒေါ့ꩻသတင်ꩻ။ အုံအဝ်ႏတရာꩻဝင်တဝ်း ထာဲခမ်းကို မန်းခမ်းသားတဲ့ပါ လာအိုတွမ်ႏ ဗီယက်နမ်ခမ်းသားဖုံႏယို ထာဲအစိုႏရ အီႏခွင်ꩻဖေႏယင်း အုံအဝ်ႏယိုခွင်ꩻတွမ်ႏ မာꩻထာꩻမာꩻခွင်ꩻတနေင်ႏအကျောင်ꩻ ထာဲထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေပ်လန်လွေꩻခါꩻလိတ် နိုဝင်ဘာလာ 25 နီꩻကို နဝ်ꩻသွူ။ ကအီႏမာꩻဖေႏယင်း ဘတ်တသနဝ်ꩻ အထောက်အထား သက်တမ်းကလို့သားဖုံႏ သက်တမ်းလို့ထွူ ကအုံလွေꩻသားဖုံႏ ကနွို့မာꩻဒါ အခွင်ꩻတအဲဉ်ထဝ်း ထာꩻမာꩻဖုံႏ ခလါကထေပ်လန်လိတ်ခိန်ႏကာ ကတွိုႏလွန်တရာꩻဝင်တဝ်း ထာဲခမ်းကိုသားဖုံႏအတာႏဒဲအကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ တဲချားချန် ထာဲထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာန ကကြေညာလွေꩻလိတ် ဗာႏတွိုႏလွေꩻ မွူးနီꩻ 15 နီꩻအကို ဒင်သွင်ဖေႏဗာႏ မိဉ်ꩻစာရင်ꩻခုံအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒင်သွင်မိဉ်ꩻခိန်ႏ ဒင်သွင်ကြေးလာငိုနဝ်ꩻ ဘတ် 100 မာꩻထာꩻမာꩻခွင်ꩻ ဝွက်ပါမစ်ခနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ ဘတ် 900 ကျူခရန် အီႏလိုႏဘတ် 1000 အကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏဒင်သွင်ထွူလို့လဲဉ်း ရွဉ်ဖုံႏ ကြေးလာဖုံႏနဝ်ꩻ မာꩻထာꩻမာꩻခွင်ꩻ ဒင်သွင်မူထာꩻမာꩻစဲန်အတာႏ ဖျံင်သင်ခွင်ꩻအီႏလꩻ 75 နီꩻအကျောင်ꩻ ကြေညာချက်ကို ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဒင်သွင်မာꩻထာꩻမာꩻခွင်ꩻဖုံႏမိဉ်ႏထွူလို့လဲဉ်းနဝ်ꩻ ဆိုင်ရာနိုင်ငံအလွိုက် ပတ်စ်ပို့ မွေးတဝ်းလဲ့ CI လိတ်အုပ်ဖုံႏယို မွူးနီꩻပေါင်း တရာသီဆံအတွင်း မိဉ်ႏလိုတိုမွူးနီꩻတဲတို မိဉ်ႏလိုတဝ်းနဝ်ꩻ မာꩻဗာႏယင်း တွဲဒပ် ဗီဇာတမ်ရှက်ထာꩻမာꩻစဲန်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာတဝ်း ထာꩻမာꩻသားပို သားကလꩻဒါ 18 မလ လိုꩻပေႏဖုံႏအတာႏတဲ့ ဖေႏခွင်ꩻခါꩻ အုံအဝ်ႏငီꩻ မွိုးဖါထဲရိုꩻကီလဲ့ လိုꩻပေႏတာႏ မာꩻဖေႏဗာႏ မာꩻဖုံႏတင်ဖုံႏ ရေထူဖေႏ ခရင်သန်ရေꩻ အာမခံချက်နဝ်ꩻချားဖုံႏနဝ်ꩻ မာꩻဖေႏပါဗာႏအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ချက်ကို ရိုꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻတသာအတာႏ ကအီႏမာꩻဖေႏဒါ ဘတ်တသနဝ်ꩻ အနီꩻမဲဉ် အီႏဒင်သွင်လꩻ မိဉ်ꩻစာရင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထေပ်လန်ဒေါ့ꩻခါꩻတဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုဒလင် အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏ ရွဉ်ခန် ခမ်းခန် ဒီဇယ် ဓာတ်ထီခန်တွမ်ႏ လမန်အံႏအခန်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အမေရိကန် 1 ဒေါ်လာယို သိမ်းအာဏာစဲ့စိုႏရ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 2100၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ လစ်ꩻရင်းပါဲတပန်၊ စင်ကာပူ 1 ဒေါ်လာနဝ်ꩻ သိမ်းအာဏာစဲ့စိုႏရ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 1610.23၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ 3129၊ ဥရောပ 1 ယူရိုနဝ်ꩻ သိမ်းအာဏာစဲ့စိုႏရ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 2419.40၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ 4006 ဘီ၊ ထိုင်း 1 ဘတ်နဝ်ꩻ သိမ်းအာဏာစဲ့စိုႏရ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 64.96၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ 128.27၊ မလေးရှား 1 ရင်းဂစ်နဝ်ꩻ သိမ်းအာဏာစဲ့စိုႏရ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 507.74၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ 1001 နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းခန်နဝ်ꩻ ခမ်းကုန်သယ်စိုႏ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 16 ပဲထီ ခမ်းလတ် 1 ဘီ 5980000၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ 8730000၊ 15 ပဲထီခမ်းနဝ်ꩻ ခမ်းကုန်သယ်စိုႏ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 5606600 တကုမ်ပါဲ 50၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ 8230000 နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ရန်တကုန်ကို ဒီဇယ်ခန်နဝ်ꩻ 1 လီတာအဝ်ႏလွေꩻ 2555 ဘီ၊ ပရီမီယံဒီဇယ် 1 လီတာနဝ်ꩻ 3095 ဘီ၊ ဓာတ်ထီခန်နဝ်ꩻ အောက်တိန်း 92 1 လီတာ 2600၊ အောက်တိန်း 95 1 လီတာနဝ်ꩻ 2600 ပါဲ 75 ဘီနယ်နဝ်ꩻသွူ။ လမန်အံႏ လမန်ဝွက်အွုန် အယိုခင်း 1 စွဲနဝ်ꩻ သိမ်းအာဏာစဲ့စိုႏရ အွဉ်ထွဲလွေꩻ 1 စွဲ 6330၊ အခမ်းပေါက်အထန်အဝ်ႏလွေꩻ 1 စွဲ 10500 နယ်နဝ်ꩻသွူ။ တောင်စေ ရွဉ်ခန် ခမ်းခန် ဒီဇယ် ဓာတ်ထီခန်တွမ်ႏ လမန်အံႏအခန်ဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အခိန်ႏတိုင်အလွိုက် အပြောင်းအလုဲင်ႏ အဝ်ႏနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဲယို ကခေဗာႏအွို ကရီခါ ခွေတွမ်ႏနာꩻ ဝမ်ကတစ်ညါ တကျိုးသက်လို ယိုနီခမ်းချာ ပေမဲပေနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဖုံႏ တအွန်တအာ ခမ်းကိုခမ်းနာ ဟောဝ်ကိုက်ခရာႏ သေထွားလိုꩻတဝ်း ခမ်းသား ခွေတွမ်ႏနာꩻ။ ယိုဒလင် နီသွဉ်သီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြုဲင်ကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်သီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ဖြုဲင်မဉ်ꩻနဝ်ꩻ ဒီမိုကရေစီယို သေနာႏလွေꩻနဝ်ꩻမုဲင် လိုꩻသေဖြောင် အမဲင်ႏလꩻ နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြုဲင်ယိုတပုက်နဝ်ꩻ နီသွဉ်သီး တဲမ်းဖြုဲင်ဗာႏဖိုလန် ခမ်းသားငေါဝ်းလိတ်သေသင် အမုဲင် 5 အစဉ်ႏ 44 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲက့ငီတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲက့ငီတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟော်ထွားဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသတာ ရေရွယ် ခြုဲင်နယ်လွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်မူႏသီး ပအိုဝ်ႏခမ်းရင်းသားယိုနဝ်ꩻ တဲ့စွဉ်ႏ ခွန်မနူဟာ ထဲသွမ်ခင်ႏကာႏ တသွူတသွဲ လဲဉ်လွေꩻတဖြာꩻတထင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ သမဲင်အလꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခေတ်တဗာႏထွူတဗာႏ ပြောင်းလုဲင်ႏလွဉ်တ ပထမစဲ့ပွယ်ꩻ ဒုတိယစဲ့ပွယ်ꩻ နဝ်ꩻထွူ ပဒေသရာဇ် နဝ်ꩻထွူ စဲ့အာဏာပိုင် စစွဉ် စစွဉ် အဝ်ႏခမ်းလွဉ်ဗာႏ ခေတ်စနစ် အတိတ်အနာနယ်ယိုတဲင် သကိုသွဉ်ဖူနဝ်ꩻ တောင်ကျူထိုလန်ထာနဝ်ꩻသွူ။ ဒေါ့ꩻခမ်းစွဉ်နယ်မုဲင်တယဝ် မဉ်ႏဟွိုန်တနတ်ငေါဝ်း မဉ်ႏဟွိုန်ခွန်ငေါဝ်းဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻဖုံႏ ငမ်းတရုတ်တရာတ်ထိုꩻလိုꩻဒျာႏနဝ်ꩻ တိုဝ်းစွဉ်ႏယိုခါနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ကျဉ်ႏဒျာႏ အတိတ်နယ်အစိုးစိုးတဲင် ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻယို ထင်ႏထိုမုꩻ ပြိုဖြိုးမုꩻဖုံႏယို ထဲ့ချာဲဗာႏဝွင်ꩻသွူ။ ပြိုဖြိုးမုꩻကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ သꩻတဲ့နဝ်ꩻ နမ်းတဲ့နဝ်ꩻ ပါလိုꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻယို လင်ဗူႏမွေးဝွင်ႏကဒေါ့ꩻ ဝွင်ႏကထီႏနဝ်ꩻ အမဲင်ႏကိုတဲ့အဝ်ႏ အမဲင်ႏတဝ်းကိုတဲ့အဝ်ႏသွူ။ ခွေသွဉ်မူႏ တဲကထွာလွဉ်လိုꩻ ဗာႏတိုဝ်းယိုခါ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ လင်ဗူႏမွေးငါႏကရိုꩻဒါႏယို သေထွာဗာႏအခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ တငဲးငါႏတဝ်းဒွိုန်းသွူ။ ပွိုးတမုဲင်ꩻနယ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏအထန်ဖဲ့ထွားနဝ်ꩻလဲ့ လင်ဗူႏမွေးကျဉ်ႏ ဖြောင်မွေးကျဉ်ႏလွတ်ꩻဝွင်ႏ ပော်ထွာဗာႏပါ သွဉ်ထူဗာႏပါနယ်နဝ်ꩻတဲင် နီသွဉ်မူႏ သꩻရေမွေးကျဉ်ႏထာꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ အမဲင်ႏတဗာႏ မဉ်ႏသွင်သပ်ꩻချာမွေးမွေးနဝ်ꩻ နီသွဉ်မူႏသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻယို အလင်ဗူႏတမွေးတဝ်း အနာငေါဝ်းဒျာႏသွူ။ အနာငေါဝ်းနယ်မုဲင်ꩻနယ်နဝ်ꩻ လိုꩻတန်အာဏာအဝ်ႏသား မဉ်ႏမိင်းသွူ ထာꩻတစိုးစိုးယို ဒေါ့ꩻချာတဝ်း လောဝ်းချာတဝ်း အမဲင်ႏအမာ ထောက်နယ်ချာတဝ်း နာတိတိတွော့ꩻ ထန်တိုင်မာꩻလွဉ်နယ်နဝ်ꩻဒျာႏသွူ။ ပွိုးတမုဲင်ꩻမွဲ ရိုꩻဗာႏတိုဝ်းနယ်ယိုနယ်နဝ်ꩻ ထွားချာစံဗော့ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻကိုနဝ်ꩻငါ သေချာလဲဉ်ဒျာႏ အဝ့င်ကိုနဝ်ꩻ သေနာႏ ဒီမိုကရေစီအကျောင်းခရာႏ သေနာႏ စနစ်ထုံးစံဖုံႏတွော့ꩻ လွောက်တိုင်တဲ့ တပေါ်ငမ်းတဝ်း ဒေါ့ꩻတိုင်တဲ့ တယုံထူတဝ်း လိုꩻနယ်နဝ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏအာတဲင် ဖေႏနေအမိန့်နဝ်ꩻ တလꩻတဝ်းသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ ဒုံကို ချောင်းကိုနဝ်ꩻ တရားဥပဒေ ဒေါ့ꩻတခြိုးအမှုဆံအဝ်ႏတဝ်းတဲင် လိုꩻမဉ်ႏတငမ်းတဝ်းထာꩻ လိုꩻတန်အာဏာအဝ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ တွယ်နယ်မွေး တိက်ညꩻနယ်မွေး လိုꩻအများခရာႏတဲင် လိုꩻရဲင်းဆဲင်သားဖုံႏတဲ့ တအဝ်ႏကလိုတဝ်းဒွုမ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်မူႏသီး ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို ဒီမိုကရေစီ လꩻလဲဉ်နဲ့ လꩻတဝ်းဒွိုန်းနဲ့နဝ်ꩻ ထွားဗော့ငါ ကဖေႏမဲခင်ႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻခင်ႏတွမ်ႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻမဉ်ႏထွူခင်ႏ သေထွာဗာႏလဲဉ်ဒျာႏရင်သွူ။ နဝ်ꩻသွူတကာတဝ်း နီသွဉ်မူႏသီး ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုနဝ်ꩻ နမ်းတွမ်ႏနမ်းအာ မာꩻချာပြိုဖြိုးရေယို သေသင်လဲဉ်သွူတခိုင်မုဲင်ꩻဟောင်း ကလွိုက်ဒင်ႏဒါႏ လွှတ်တော်နမ်းခြောင်တန်ႏသီးဖုံႏယို လင်မာꩻဖေႏဗာႏလဲဉ်တမုဲင်ꩻဟောင်းကရိုꩻနဝ်ꩻလဲ့ တဲကထွာလွေꩻချာ နီသွဉ်မူႏသီး ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို ဒီမိုကရေစီစံနှုန်းယို လꩻနွောင်ꩻဒျာႏသွူ။ နမ်းတွမ်ႏနမ်းအာ မာꩻချာပြိုဖြိုးရေ ပွိုးတမုဲင်ꩻ အဝ်ႏလိုႏဗာႏတဝ်းဒွုမ်နယ်နဝ်ꩻ ယိုခါ မန်းခမ်းကို ထိုင်ကျင့်သွုံꩻလွဉ် ဒီမိုကရေစီစနစ်နဝ်ꩻ အံႏဝွားဖြေꩻစာꩻ စစရာဖုံႏယို ချွင်ဗာႏလဲဉ်အခွဉ်ဖုံႏသွူ။ ဖြေꩻဆင်တဲ့ ဆင်သားထျꩻအခွဉ်နဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏလဲဉ်းတရန်းလဲ့ ထမ်ဗာႏထဲင်ယင်းတရန်းဖုံႏအဝ်ႏ၊ ဖြေꩻအံႏဝွားဆင်ကို ထအံႏတန်ဖိုးနီရိင်လဲ့ ထမ်ဗာႏလဲဉ်းအခွဉ် 5% ဖေႏဗာႏလွေꩻလဲဉ်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဆင်သားကထမ်အခွဉ် ရွဉ်နွို့ခွဉ် အမျတ်ခွဉ်ဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ခောခောဒိုင်း ယိုနဝ်ꩻတဲ့ထွာဒျာႏ ထမ်ဆာသားဖုံႏ ဖေႏဗာႏဒျာႏနေနေသွူ။ ယိုနဝ်ꩻ ဟဲ့သွယ်ဝိုက်နည်းလဲ့ အီးကချွင်ဗာႏ 5% နဝ်ꩻ တိုက်ရိုက် ဖေႏဗာႏစဉ်ထိုꩻစဉ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ ဝေင်ꩻကို မင်းဖြေအံႏသွူထာနဝ်ꩻ မင်းချင်ရွဉ်ခင်ႏ ဝွင်ထူလွို့အခွဉ်ဖုံႏအဝ်ႏ ဆင်ယဲင်ဆင်နဝ်ꩻ ဆင်နယ်နေ အွဉ်ဒပ်နေစဉ်အခွဉ်တန်ႏဆိပ်လဲ့ ယဟန်နဝ်ꩻ တအွဉ်ဒပ်ဖေႏတဝ်းအဝ်ႏသွူ။ နဝ်ꩻမ နီသွဉ်သီး ထမ်လဲဉ်းသွူအခွဉ်နယ်ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်သီး ရပ်ရွာဒေႏသကို ကလိုအပ်ဒါႏ ဖွံ့ဖြိုးရေးယို ဝွေꩻသီးကထွာဒါႏ အာဏာအဝ်ႏသား အစိုႏရစွိုꩻသီးဖုံႏ မာꩻဖေႏဗာႏဒျာႏရင်ရင်သွူ။ ယိုနဝ်ꩻ တွမ်ႏထောက်ခံ ပါတီစွိုꩻယိုစွိုꩻနဝ်ꩻ ထောက်ခံ လိုꩻအစွိုꩻယိုအစွိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးလင်မာꩻဖေႏတမွေးတဝ်းသွူ။ ဝွေꩻသီးထေဆင်ထုံတဲ့ လင်မာꩻဖေႏနဝ်ꩻ တအဝ်ႏဖူးတဝ်းသွူ။ ကွဲးတဲ့ လိုအပ်မွေးလဲဉ်းဒျာႏ တဖူ ထီ မေ စစဉ်ယိုနဝ်ꩻ အစိုႏရတသေတဝ်း လွှတ်တော်နမ်းခြွင်တသေတဝ်းဖုံႏအဝ်ႏဒါႏ ကလိုအပ်ဒါႏအတိုင်ယို တွမ်ႏလိက်တရူတဝ်း တွမ်ႏလိုꩻနမ်းတရူတဝ်း ကွီလွေꩻ ဒင်ႏနယ်လွေꩻလဒျာႏသွူ။ မင်းတမာꩻဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ ထုမ်စော်တနာလွေꩻသွူ သတင်ꩻမီဒီယာသားတဲ့ ဒေါ့ꩻခြိုင်းနယ်လွေꩻ အကျဉ်ႏခရာႏဖုံႏတဲ့ အွဉ်ထွာလွေꩻ သတင်ꩻမီဒီယာကို လဒျာႏသွူ။ သတင်ꩻမီဒီယာနဝ်ꩻ ဒီမိုကရေစီစနစ်ကို အွဉ်ထွာလွေꩻ စတုတ္ထမဏ္ဍိုင်တဲင် ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ထင်ထွာလွေꩻဗာႏ မဏ္ဍိုင်သွမ်ဗာႏနဝ်ꩻ တာဝန်ႏအဝ်ႏသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုနဝ်ꩻ ထိုင်တသေထွာတဝ်းတဲင် အဝ်ႏငမ်းဗာႏဒျာႏဝွင် အဝ်ႏနာဗာႏဒျာႏဝွင်အမင်းတဲ့ ကွဲးငဲငဲ အမင်းမင်းတပါတဝ်း မာꩻတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ တဒါႏတဝ်းဒုံ ထွာထိုꩻစဉ်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ နီသွဉ်မူႏသီး ပအိုဝ်ႏဖုံႏဟွေး လိုꩻယုံတမုတမတဝ်းဒုံ ဝွင်ငေါဝ်းသွူ။ လိုꩻယုံတမုတမတဝ်းဒုံ အစွိုꩻဝါဒဖုံႏ လိုꩻငမ်းငါတဝ်းဒုံ ဝွင်ငေါဝ်းမင်းဖုံႏနော အာဏာအဝ်ႏဒျာႏ နီသွဉ်မူႏသီး ခမ်းသားလိုထုထျာနဝ်ꩻ ယူလသေသေသွူ။ ယထင်ထင်နဝ်ꩻ နီဖေႏသီး ထာယိုထာနဝ်ꩻဟး သီးထောက်ခံနီဟိုင်း နီမာꩻဖေႏသီး ထာယိုထာနဝ်ꩻဟး သီးထောက်ခံနီဟိုင်း အီးထွာလွဉ်နယ်နဝ်ꩻ ကွဲးတဲ့ ဒေါ့ꩻချဖေႏငါ တစၢဖေႏငါ သီးမာꩻဖေႏနီ ထာယိုထာနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မွေးလဲဉ်း သီးမာꩻတွမ်ႏရွဉ်အွိုမုဲင်ꩻ သီးသွင်တွမ်ႏရွဉ်နယ်မုဲင်ꩻ ရီငါနယ်နဝ်ꩻငါ လလဲဉ်းဒျာႏ သေလဲဉ်းဒျာႏအဖြေသွူ။ ယထင်ထင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်မူႏအဝ်ႏဟိုင်း ကွပ်ကျဉ်ႏ မြစိမ်းရောင် ရွဉ်တွင်တာတဲ့ ထောက်ခံလွေꩻဗာႏဝွေꩻသီး အားနာဗာႏဝွေꩻသီး နယ်နဝ်ꩻတဲ့အဝ်ႏသွူ။ အမင်းနဝ်ꩻ မြစိမ်းရောင် စီမံကိန်းယိုနဝ်ꩻ ရွဉ်အဝ်ႏဒျာႏ နိုင်ငံတော်ဘဏ္ဍာကိုလွဉ် အဝ်ႏနဝ်ꩻ ချလင်ဖေႏနတလ အဝ်ႏနတလနဝ်ꩻ ချလင်ဖေႏနီ မြစိမ်းရောင် စီမံကိန်းနယ်နဝ်ꩻဒျာႏ ဝွေꩻသီးရွဉ်တမွေးတဝ်း မာꩻဖေႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးတာဝန်ႏဒျာႏ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ နီသွဉ်မူႏသီး စံးနေဒျာႏတွမ်ႏ နိုင်ငံတော် ရွဉ်ဘဏ္ဍာကို လတာႏတဲင် ဝွေꩻသီးတာဝန်ႏ အဝ်ႏလိုꩻကေႏထဲင်ႏသွူ။ နဝ်ꩻမ ဒီမိုကရေစီစနစ်နဝ်ꩻ အာဏာအဝ်ႏဒျာႏ ခမ်းသားထျꩻကရိုယို အဝ်ႏလိုꩻသေ၊ အဝ်ႏလိုꩻသူင်းဒါႏ၊ အဝ်ႏလိုꩻကွီဒါႏသွူ။ ဖေႏကသေနာႏ ဖေႏကလꩻဗဟုသုတနဝ်ꩻလဲ့ လိုꩻထွားအာအာလိက်ဖုံႏသွူ။ လိက်မန်းတဲာ်နဝ်ꩻ၊ လိက်ပအိုဝ်ႏတဲာ်နဝ်ꩻ၊ ဂျာနယ်တဲာ်နဝ်ꩻ၊ သတင်ꩻစာတဲာ်နဝ်ꩻ လိုꩻထွားသေသေ လိုꩻဖေႏဘဲင်းအခိန်ႏနဝ်ꩻမ နီသွဉ်မူႏသီး ကမဲန်ꩻလꩻဒါႏ ဒီမိုကရေစီအရသာယို အီးခံစားလွောန်ႏဗာႏသွူ။ နဝ်ꩻမ ယိုတပတ်နဝ်ꩻ ခွေသွဉ်မူႏ ဒေါ့ꩻခြိုင်းနယ်လွေꩻဖေႏတခ္င်ယိုငါ မီးမဲန်သေနာႏအာလဲ့ ဟော်ထွားအာသꩻလိက်နော နင်ꩻချောလေလေ။ ဘိုင်ဖေႏနာ ဘိုင်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင်ꩻဗာႏပိုꩻ ခွေနံꩻနာအတာ ႏ ဘိုင်ဖေႏမဲ ဘိုင်ဖေႏနာ နီဒါ ဘိုင်ဖေႏနာ ဘိုင်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင်ꩻဗာႏပိုꩻ ခွေနံꩻနာအတာ ဖွေမုဖါသီးကသေ ထာကသေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထိုꩻဖုံႏယို ဂျာမနီ နီသွဉ်သီး အဝ်ႏဒင်ႏလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မီးမဲန်ဖေႏဒါႏကြံဉာဏ်ဖုံႏတရူꩻတဝ်း၊ မီးမဲန်ဖေႏဒါႏသတင်ꩻဖုံႏတရူꩻတဝ်း၊ ဖေႏပသꩻလပ်ꩻနုင်ႏဒါႏ ခမ်းသားငေါဝ်းပေ့ချ်ကိုတွမ်ႏ ခမ်းသားဝိုက်ꩻ@gmail.com ကိုကျောင်ႏ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏသွူဩ၊ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ ။ မဲယိုကခေတ်ဗာႏအွို ကရေခါခွေတွမ်ႏနာ ဝင်ႏကတိတ်ညါတကျိုးဆက်လို့ယိုနီႏခမ်းသား ဖေႏမဲဖေႏနာပိုဖုံႏတအုံႏတအာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်းကိုင်ခရာ သေထွာလို့တဝ်းခမ်းသားခွေတွမ်ႏနာ